Bini phi amar mori jeye gedi berettuni bini phi sugi uduk, odol jagattun pani dali dile jen gurinei tol mukkedi nala dijeni dangor sora suriyanire boron gore goi, thik sedokke ecche gocche punyo aniyo amar mori jeye gedi berettuno idu baja dukkoi, agajot madi pittimit je somosto dangor dangor ritti bola, rittiban, debedagun, sappun, nakkun, jokkogun agon, tarayo ecche gocche punyo ani bini phi Buddho sasonat Buddhor ubodejjani mani solinei tarayo amare onyo jonoreyo jonom buri rokke gottuk, ecche amar punyo hamor shoktir darai jorme jorme murukko manuj, oggini manuj, papi manuj, odharmik manuj, ullu manuj, mogoromi manuj, okritoggo manuj, ama somare egottor no uduk, jedok bilonsong nirbanot duji no pari, tabotturi sadhu, sot manuj, punyoban, gyani, pondit manuj, ama somare ami je egottor uduk, Bhogoban Buddho bahini gocche dan sil bhabonani kusol punyo hamani jahati jorme jorme guri je pattong, ecche amar Buddho murti dan, songho dan, ottho porikkar danor punyor phole, sibor danor punyor phole, jorme jorme rube ronge dol odong, sabek danor punyor phole, jorme jorme majoni oi pattong, protibondhoni danor phole, iyet lamba murubbi ana oi pattong, succhudu danor phole salak sudur habil habiding oi pattong, belet danor punyor phole mudar hudugi onei jormidong, jol sagoni danor phole nirogi heye lab gurinei onek somoyot sommuk sombuddho dega pei riddhimoi uposompoda lab gurinei jorme jorme gene mane rube ronge doge dage mide mide gola rong oi pattong, begottun bej dangor ojol oi parinei. Tejendi porom pujjo sroddheyo Bonobhante dukki orohot gun bini phi sugi oi pattong, ecche amar punyo ani bini phi debeda uneyo okto mojim jor diduk, madi pittimiyan dhon sompotti loi boron ok, raja proja, ubasok ubasika bekkun dharmik uduk, idam me danang, idam me silang, idam me punyang, asavakkaya vahang hotu, nibbanassa paccayi hotu. Ecche amar ei dan, ei sil, ei punyo hamor shoktir darai jorme jorme kamo trishna, bhobo trishna, bibhobo trishna, arom oggenani dhongso onei porom suk nirban lagot pebar hetu utponno ok. Punyo hamor shoktir darai hono jonomot preto hulot, emano hulot norogot, obisi norogot no pottongoi, hino huliyo no jormedongoi. Ecche sero paladi ade aje bhumibasi, agajbasi, rikkobasi, griho rokki, sot debogon, tei tele, ei tele, sei loge preto logottuno ajil oi tele ama punyo ani sadhubad dinei onumodon guri janilo. Madi pittimi jedok bilonsong belan junan tai sedok bilonsong ei punyo amanot sakki oidu. Ei punyo ani bini phi bek poran bolagun sugi uduk, bek dugottun mukto onei. Amar bekkunor ayu, borno, suk, bol, progga lab gurinei jadi madi nirban labor hetu jugoluk. Sadhu, sadhu, sadhu.